ปาแอ่ว ล้านนาเมืองหนาว กับข่าวใส่ไข่ วัดพระธาตุดอยเขาควาย อำเภอเมือง จังหวัดเจียงฮาย กึ๊ดกำฮ่ำพ้อง ฮ้องศีลเทียมต๋า นับหูมีมา เม้าถาตรงคอ เต้าพรหมวิหารเปิงปานเปียงป้อ สี่ข้างหั้นหนอเปรียบตั๊ด เทียบเต๊ะกับศีลได้ยินแม่นชัด จับต๋าตี้ห้าดวงมี นิยายเก่าใก๊คือใจ๋ ดีหลี ฮู้ก๋านทำดี จี้จ๋ำทำถ้อย ห้าต๋า สื่อเถิงศีลห้าข้อ หื้อถือปฏิบัติ ก๋านฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม อู้เท็จ และสิ่งมึนเมา ตึงห้าอย่างนี้บ่เยียะ หรือว่าบ่ข้องเกี่ยวเลย ส่วนหูสี่หู สื่อเถิงพรหมวิหารสี่ คือหื้อมีเมตต๋า กรุณา มุทิตา อุเบกขา ฮักปรารถนาดี จ้วยหื้อเปิ้นป๊นตุ๊กข์ หันดีหันงามกับเมื่อเขาได้ดีแล้ว และก็เป๋นก๋างยุติธรรม ก็เอานิยายธรรมกำเมืองเรื่องแมงสี่หูห้าต๋า มาสอนเปรียบเทียบ หื้อจื่อจ๋ำและเข้าใจ๋ธรรมะง่ายขึ้นอีกเต๊อะ ตุ๊กขะตะจ๋นจายโตนคนด้อย ฮ่ำเฝ้าดึงกอยแหวดแฮ้ว หมอดฤทธิ์ติดตังเข้าดางมันแล้ว ดักบ่จวดแฮ้วแมงต๋ำ คึมมึมอย่างนี้นึกมี มาต๋ำ ตัดตั๋วแมงดำ ซ้ำต๋ามีห้า ในนิยายธรรมกำเมืองว่ามีสองผัวเมียผู้ยากจ๋นกับลูกจายจื้อว่าตุ๊กขะตะ และแม่ขึ้นมาต๋ายละเหียเมื่ออายุได้ 7 ขวบ ป้อก็ไข้ออดๆ แอดๆ และก่อนป้อต๋ายได้สั่งเสียลูกว่า กันป้อฮอดเวลานั้น ก็หื้อเอาไปฝังตี้ฮิมตูบหัวไฮ่หั้นเน่อ เต้าจ๋นหัวป้อหลุดออกจากตั๋ว หื้อเอามาปู๋จาไหว้สาเจ๊าแลง และเมื่อลูกอายุครบ 16 ปี๋ ก็หื้อลากหัวป้อไปยังเมืองพันธุมติ ถ้าหากว่าหัวป้อไปติดอยู่ตี้ตั๊ดใด ก็หื้อแป๋งกับดักสัตว์ใส่ไว้ ถัดจากนั้น ก๋านก็มาแผว ตุ๊กขะตะก็เยียะต๋ามตี้ป้อสั่งเสียทุกอย่าง ลากกะโหลกหัวป้อไปติดหน้าถ้ำ ก็ตั้งดางกับดักแฮ้วไว้หั้น เป๋นว่ามีสัตว์ใหญ่มาติด ตั๋วดำขนยาว มีหน้าต๋าคล้ายหมี มีหูสี่หู มีต๋าห้าต๋า เอามาขังไว้ตี้บ้าน เมื่อแลงมาฟ้ามืดก็ก่อก๋องไฟ สะเก็ดไฟสะเด็นออก แมงสี่หูห้าต๋าก็โดดงับกิ๋นสะเก็ดไฟ เมื่อสูนหลัวสะเก็ดไฟแตกก็งับกิ๋น งับกิ๋น ฮอดแจ้งเมื่อเจ๊าปะว่าแมงสี่หูห้าต๋า ขี้ออกมาเป๋นทองคำ ตุ๊กขะตะเยียะอี้ตึงวันได้ทองคำนักหลาย และก็ตี้เมืองพันธุมติ เจ้าเมืองเปิ้นมีราชธิดาองค์นึ่งงามขนาด คือพระนางสีมา เป๋นตี้หมายปองของกษัตริย์หลายเมือง จ๋นลำบากใจ๋ จึงตั้งเงื่อนไขว่า หากใผสามารถสร้างรางน้ำทองคำจากเมืองของต๋นมาจ๋นเถิงวังของราชธิดาได้ ก็จะยกราชธิดาหื้อ เมื่อตุ๊กขะตะฮู้เข้าก็สร้างรางน้ำทองคำได้สำเร็จ จ๋นท้าวพันธุมติยกราชธิดาหื้อ ท้าวพันธุมติประหลาดใจ๋ ก็ซักไซ้ถามหาตี้มาของทองคำ ด้วยความโลภใค่ได้ทองคำนักขึ้นแหม เลยหื้อลูกเขยเอาแมงสี่หูห้าต๋าเข้ามาในพระราชวัง ระหว่างนั้นแมงสี่หูห้าต๋าตื่นตกใจ๋หันคนนักหลาย ก็วิ่งหนีเข้าถ้ำ ท้าวพันธุมติ วิ่งไปตวยยับ แต่ถ้ำถล่มลงปิดตางเข้าออกเหีย ตี้ปากถ้ำมีฮูน้อยๆ หื้อส่องผ่อ และอู้ติดต่อกับทหารได้เต้าอั้น ท้าวพันธุมติกึ๊ดว่าตั๋วเองคงต๋ายในนี้แน่ละ สั่งหื้อพระมเหสีตึงเจ็ดคนมาหา และขอหื้อเปิดผ้าถุงหื้อผ่อเป๋นครั้งสุดท้าย พระมเหสีตึงหกเกิดความอายบ่มาหา มีเพียงองค์ตี้เจ็ดตี้ยอมหันใจ๋ บ่กองเปิดผ้าถุง หินตี้ปิดปากถ้ำอยู่ก็มีเสียงคำราม และก็ปากถ้ำระเบิด ท้าวพันธุมติจึงรอดต๋ายออกมาได้ เรื่องราวเหล่านี้ก๋ายเป๋นเรื่องเล่าเป๋นปริศนาธรรม สื่อความเถิงความอดทนต่อกิเลส ความโลภ และนำเรื่องศีลห้ากับพรหมวิหารสี่มาประกอบก๋านบรรยายปริศนาธรรม เตศน์แฝงกำสอนในพระพุทธศาสนาล้านนาสืบต่อกั๋นมา ก็มีก๋านสร้างฮูปปั้นไว้ตี้วัดพระธาตุดอยเขาควายเมืองเจียงฮาย หรือตี้ฮู้จักกั๋นในจื่อสี่หูห้าต๋าเจียงฮาย หื้อผู้คนมาดังไฟเอาสะเก็ดไฟหื้อแมงสี่หูห้าต๋ากิ๋น แล้วขอปอนหื้อได้ฮับทองคำว่าอี้ ขวงแก้วจัดสูงกอยกุ้งดอยฟ้า แต้นตั้งนี่นาลิงกิ้ง เพลิดแพลวแก้วใส วิไลพลังพริ้ง จับใจ๋เงียบปิ้งดงสาง กั๋นเตียวเมื่อยฮ้าย ตัดหมาย ตังก๋าง พักเติมพลัง ยังหอเคียนใกล้ แจ้งตกตึกต่ำดอยงามตังใต้ ลุ่มฮ่องเจียงฮายฝากนั้น ขึ้นไปแอ่วผ่อเอาเต๊อะ ดักปิ้งเย็นวอย ตางขึ้นลงก็มีฮ่มไม้สองข้าง บริเวณขวงแก้วก็ร่มรื่น เหมาะเป๋นตี้สงบจิตสงบใจ๋แต๊เลย วัดพระธาตุดอยเขาควาย อยู่ต๋ำบลรอบเวียงเขต 2 ห่างจากใจ๋ก๋างเวียงเจียงฮายประมาณ 5 กิโล ตางขึ้นถือว่าดอยบ่จิ้งนัก มอกย่างม่วนนี่ละ กั๋นขับรถขึ้นก็มีตี้จอดรถในบริเวณวัด เปิดตึงวันแต่ตี๋ 5 เกิ่ง และปิด 6 โมงเกิ่งมะแลงเน่อ แล้วก็มีหอเจ้าแม่ตะเคียนตี้ปกปักฮักษาอยู่นี่ ก็แวะไหว้สาเคารพปู๋จาเอาโจคเอาปอนกั๋น อยู่ตัดเกิ่งก๋างตางขึ้นหั้น ก็ลวดพักผ่อนกั๋นได้ กั๋นหายอิดหรือว่ามีแฮงแล้วก็ย่างขึ้นต่อไปแหม ผู้คนจั่งมาเตียวขึ้นลงออกก๋ำลังก๋ายเจ๊าแลง พ่องปั่นรถถีบ พ่องก็ย่างพิชิตความสูงของดอยเขาควายแก้วกั๋น กั๋นขึ้นพดวัดก็เป๋นยอดดอยละ ตังวัดเปิ้นมีน้ำขวดแจ่เย็นไว้หื้อดื่ม ก็หายอิดเลย ผ่อวิวทิวทัศน์ เหมาะขนาด ผ่อลงมาตังลุ่มหันหนองปึ๋งแหล่งน้ำขนาดใหญ่ ทิวทัศน์เมืองเจียงฮายโดยทั่ว หันแผวพระโพธิสัตว์กวนอิมวัดห้วยป๋ากั้งเลยนะ ฮ่มพระวิหารหน้าบันเลิศจั้น แปะปูนปอกปั้น นูนลาย พญานาคก้ำทั้งสามงามหลาย ยกหัวเฮียงยาย ซ้ายขวาแน่ป้อง แปกฟ้ากิ้วเสาบัวเหล่างามย่อง นาคเฝ้าหน้าพองกู้กบ ไข่ มุกยกลาม แก้วคำนาคครบ ทองขาวหามจ้าเงินมี พระอินทร์ค่อมคุด พุทธศิลป์สี ย้อยเปลววัลลี จี้ก๋างหางเพิง เปิ้นแต่งแต้มสีแสง แก้วกับลายปูนปั้น หน้าแหนบมีสีเงิน ทอง เทา ขาว เขียว น้ำเงิน เยียะหื้อผ่อครึ้มขลัง นอกจากมีนาคสามหัวข้างขึ้นไดแล้ว ยังมีนาคสองตั๋วแกบเสา เยียะหางขึ้นไปจ้ำกั๋นตี้กิ้วโก้ง หลวงผึ้ง หรือว่าหางเพิงแหม และกะบนหั้นเป๋นพระนารายณ์ทรงสุบรรณ หรือพระวิษณุประทับบนพญาครุฑ เป๋นมหาอำนาจมหาบารมี ปกป้องคุ้มครองหื้อป๊นภยันตราย และปราบสิ่งชั่วร้าย ตี้เฝ้ายามอยู่หน้าแหนบวิหารนี้ เป๋นสุดยอดความงาม กำนี้ก็ ผ่อไปตังพระธาตุเนาะ ปี๋ป๋องย่องป๋ายเจียงฮายม่อนเกิง ธาตุเจ้าปกเถิงเลิศตึก ผาทะนายังได้ดังหำนึก จับใจ๋จื้นจู๋ใจ๋จม พระ สารีริกธาตุแต๋นสม สลีโคดม โน้มต๋ามนำไกล วัดพระธาตุดอยเขาควายมีในต๋ำนานปื้นบ้านเล่าว่า สมัยพุทธกาลในปี๋ตี้ 25 พระพุทธเจ้าได้ปาพระอรหันตสาวกเสด็จมาโผดสัตว์แถวล้านนา มาเถิงดอยลูกนี้ ตังวันตกของเจียงฮายนี้ พระองค์ได้ทรงตวายไว้ว่า บ้านเมืองนี้ต่อไปจะเจริญมั่นคง คันเมื่อพระองค์เสด็จปรินิพพานแล้ว หื้อเอากระดูกนิ้วก้อยของพระองค์มาประดิษฐานบนดอยลูกนี้เน่อ หื้อไว้เป๋นตี้กราบสักการะปู๋จาของคนทั่วไป อันดอยลูกนี้มีนามว่าดอยเขาควายแก้วเน่อ และเมื่อประมาณปันกว่าปี๋ก่อนนั้น มีพญาธรรมิกราช เจ้าผู้ครองเมืองเจียงฮาย ก็ก่อสร้างวัดนี้ขึ้นมา โดยนำพระบรมสารีริกธาตุ ข้อมือนิ้วก้อยข้างซ้ายของพระพุทธเจ้า ตี้คณะสงฆ์เข้ามาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในล้านนา นำมาถวายหื้อใส่บรรจุไว้ในองค์เจดีย์นี้ แล้วก็มีแหมหลายต๋ำนานก็เล่าไว้ในทำนองคล้ายๆ กั๋นว่า เพื่อเป๋นก๋านเผยแผ่พระพุทธศาสนาในภูมิภาคนี้ ในส่วนของก๋านปฏิสังขรณ์นั้นก็หลายครั้งตวยกั๋น ตึงในสมัยเจียงแสน สมัยพ่อขุนเม็งรายมหาราช เต้าแผวพระอาจ๋ารย์ครูบาคำล่า สังวโร กับครูบาบิณฑา สุทันโต ในปี๋ 2500 และ 2510 ปฏิสังขรณ์อยู่ตลอดอี้เต๊อะ เต้าเดี๋ยวนี้ โฮมบุญของต้านเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน เปิ้นได้สร้างสาจ๋นหันแสนงดงามอยู่นี่ละ และเมื่อ 20 ป๋ายปี๋ตี้แล้ว ตังเทศบาลเมืองเจียงฮายได้ขอเงินอุดหนุนจากกระทรวงมหาดไทย เพื่อสร้างจุดชมวิว ตางเดิน และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่น ๆ อย่างตี้จอดรถ ติดตั้งไฟฟ้าประปา เพิ่มป้ายบอกตางเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว องค์พระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนี้มีความงดงามน่าเลื่อมใสศรัทธา รูปแบบคล้ายกับเจดีย์ทรงปราสาทล้านนา เป๋นสถาปัตยกรรมและประติมากรรม ก่ออิฐฉาบปูน ตั๋วเฮือนเป๋นสี่เหลี่ยมย่อมุมไม้ 20 ติดตั้งบัวลายปูนปั้น ย่อเหลี่ยมลดมุม ซื่อ ตรง โก้ง เว้า ตัดเฮือนธาตุมีซุ้มจระนำสี่ด้าน ประดิษฐานพระพุทธรูปทุกซุ้ม แต่งย่อง กิ้วลายสีแก้วแสงเงินคำอัญมณี ประดับตกแต่งด้วยลายนูนปูนปั้น และกระจกสีตึงองค์อี้เต๊อะ คือถัดฐานเขียงขึ้นไปก็เป๋นองค์ระฆัง ต่อด้วยป้องไฉน ปี๋ยอด และป๋ายบนสุดประดับฉัตรอย่างสวยงาม กึ๊ดแต๊ๆ ก็ลองขึ้นไปผ่อและนมัสการกั๋นเนาะ โพธิสัตตานำปาบุญได้ ว่าอั้นหื้อควายเผือกติ๊บ โข่งโคะคางขาว เขี้ยวเทาแข้งทิพย์ ขวิดเขากู่แก้ว ควายปอน นิทานกล่าวไว้ใจ้เป๋นกำสอน พันธุนคร ย้อนกรรมทำสร้าง บ่เต้าแต่นั้นยังมีต๋ำนานควายเผือกเขาแก้วเขาแสง อันเป๋นตี้มาของจื้อ ดอยเขาควายแก้ว ก็มีเล่าว่าเมื่อปางก่อนได้มีควายสองแม่ลูก อาศัยอยู่บนดอยตังทิศใต้ของพันธุนคร หรือพันธุมตินคร ซึ่งเป๋นจื้อเก่าของเจียงฮายในอดีตกาล ก็อยู่กับฝูงใหญ่เลย ควายผู้เป๋นลูกเป๋นควายพระโพธิสัตว์ มีเขาเป๋นแก้ว หากิ๋นต๋ามป่าต๋ามหนองน้ำใก้ๆ กับดอยนี้ ควายเผือกเขาแก้วเมื่อใหญ่ขึ้น ได้เป๋นจ่าฝูง เนื่องจากมีพละก๋ำลัง และสติปั๋ญญาความฉลาดเกิ๋นกว่าควายตั๋วอื่นในฝูง คันเวลาล่วงเลยมาเมินนานเต๋มที ก็มีสองต๋ายายไปยะไฮ่ ได้ไปปบเขาควายแก้ว และก็เอาเขาควายมาเก็บฮักษาตี้บ้าน ก็นำโจคลาภมาหื้อจาวไฮ่จาวสวน จ๋นก๋ายเป๋นคนฮั่งคนมีบนดอยนี้ แล้วก็ฮ้องจื้อว่า ดอยเขาควายแก้วแต่หั้นมา และก็วัดนั้นเปิ้นฮ้องจื้อว่าวัดพระธาตุดอยเขาควาย บางพ่องก็ฮ้องว่าวัดพระธาตุดอยเขาควายแก้ว อยู่ถนนสันโก้งหลวง ซอย 9 ต๋ำบลรอบเวียง เมืองเจียงฮาย ไปออกก๋ำลังกาย ย่างขึ้นย่างลงดอยเขาควายแก้ว หรือไปแอ่วสักการะไหว้สากั๋นเน่อ เปิ้นเปิดวัดตั้งแต่ตี๋ 5 เกิ่ง ปิด 6 โมงเกิ่งมะแลงนะ ม่อนมั่นคือใจ๋ดีไปจูจัง ย่างขึ้นได้ต่างลงวะ ค่าวจ๊อยข้าจ๋ำ ต้องยามเลิกละ หยุดจ๋าว่าถ้อยเลยนา จบลง เต้านี้ เต้าอี้แล้วนา ป้อยป่งลงลา ไว้เหียเต้าอี้ ขอสัวจ้อนลา ไว้เหียเต้าอี้ เต้านี้สู่กั๋นฟังก่อนแลนายเฮอ